Pè mè vnvm vchvng rìé, dèyaq gø gvray mòngkà kaq svng tá dvzaqshìlv́m wàí mvshǿl kà vgō nø, nøngmaq nø rvgaq tø̀m vl rì dvpvt gálòng íshàe wa lòng ó, gálòng èínønge. Màtí 5 tut 15 ciq kèní 16 ciq, Màtí 6 tut 22 kèní 23 ciq, Luka 10 tut 30 kèní 37 ciq høq shø̀ nò we mòngkà íe. Kàngpè Yesu Kristuí angò coqcv́nrì kaq yà ngò taqsórí, namaq nø rvgaq tø̀m vl rì dvpvt gálòng èínønge a lòe. Gálòng svng angpv̀npv̀n shø̀nlv́m gvzà v̄le. Inìgø yayv́ng kàngpè Yesu shǿn mvyǿ we nø, a ngí dvtan mvyǿ we nø, kapà svng shǿn mvyǿe, dvtú mvyǿe, wá dvzv́r mvyǿ wa lòng íe. Inìnø pà svng gálòng èínønge wa we nø, pà svng wae ma. Gvray nø gálòng íe, mòngkà taq wae. Vnv̀m shvlá kùrnip kùrtà, jvk svmirì, svmi mvdø̀mrì svng mvwa werì kaq svng mvshø̀n. Gálòng angkàng pè í we, gvray shǿn mvyǿ we nø, vsa ngí vsvng dvpvt, vsvngrì dvhø̀ vdóngø shvla we bv̀nlì wàlv́m, vsvng dvpvt vjú vl we bv̀nlì wàlv́m, lòng svng gálòng bv̀nlì èwànøng, gálòng èínønge, shvla we bv̀nlì taq dèzaqshìnøng wa nø shvngøt we kà íe. Màtí 5 tut 15 ciq taq, svmi gwìn dvciqò dá ngí mvgòrí kuq mò we vsvng kagǿ gø màvl wae. Svmi shvrúngrà yv́ngø shvrúngò nø, chø̀m vsvngrì shvngbe svng dvgáò we íe wae. Nøngmaq kv́m we rvcv́ngcèrì nø, svmi gwìn rvcí wáshì nø, chø̀m vsvngrì dvpvt, vdè angnvm angchvngrì dvpvt shvla we bv̀nlì taq dvzaq dvkv́ngshì rà we íe. Màtí 5 tut 16 ciq taqø, namaqí shvla we bv̀nlì èwànøng we svng, vsvngrìí yà ngò nø, muqlàng taq laq mø vl pè, namaq nvpè ngø̀r dvgùng svng laq shvring lú ngò dø, namaq gálòng nø angmaq mv́rdv̀ngø dègáànøng, nøngmaq shvngbe beí dvbùshv̀ngkà dvshvng mvsháì, mvlú nì we ínìgø, gvray kaq èkv́m ènoqshì nø, dvtiqdvchá gvray angnøt í we, shvla we bv̀nlì taq gvzá shvla dø dvzaqshì ràì we íe wa lòng shèngø nìe. Nàí shvla we bv̀nlì èwàò ke, vbàngpā wurí èwàò lòng, vgwépā wurí shá mèdèzv́r ni wae. Yakà nø èwà bǿà lòng bv̀nlì taq mèdèshv́ngshì ni wa kà íe. Màtí 6 tut 22 ní 23 ciq taq gø, nà vne nø góngsha gálòng íe wae. Vne shvla kvt kèní nø, nà góngkøp nø shàn we gá we íe. Nà vne tìnvm kvt kèní nø, nà góngkøp nø dødv̀ng wae, wa mèé wae. Wervt nà vdóng taq gálòng vmaq v̄m nìnø, kadvngshì ni naqciq riq lòng ma wae. Nøngmaq nø gvzà shvla we, gvray kaq noqshàì dø tiqdvchá vsvng dvpvt vsvng dvhø̀ taq shvla we bv̀nlì í we, gálòng taq dvzaqshì ràì we íe. Kàngpè Yesuí shvngøt we v̄le. Luka 10 tut 30 ciq kèní 37 ciq vdóngø, Yerusalem wamà nvng Yeriko mvrìng svng di we tvrà taq vsvng tiq gǿ vkǿí tø̀lv́mshú rìí dvrè tvlá mò nø, tvnénéshì dø vdiq mò dá ngí tvrà tiqtong svng gùnráà wae. Wekvt tvrà di vsvngrì gvzà v̄le, iwe shvrúngshú tiq pèí yv̀ng bǿà, wekvt tiqtongtong lø̀m v̄le loá mì wae. Tv́n tiq gǿ tvrà di vsvng, iwe Lewi vsvng tiq gǿí gø vdv̀r dá rà we pè svng, rvlà we svng tá bǿà nìgø, tvrà tiqtongtong lø̀m v̄le dìá mì. Wemèpvng tvrà di vsvng, Samari vsvng tiq gǿ gø, weyv́ng tuq rèí, rvlà pè kaq svng yv̀ng bǿà, kà tá bǿà, a ngí mvré lú ngà, tvp di nø, ang dvmá rì svng, zì rìí, bìmtìí, vdø̀raò, maqnaò dá ngí, ang dvmá svng, sv̀mbaní dø mò nø, wepè svng, ang lòzè taq, shvrú ngò nø, mvrìng svng shøl bǿà we. Vsvng chø̀m tiq chø̀m yv́ng dvtuq bǿà, zapè svng dvzø mòe. Mèpvng ni ang tvrà búng lv́m wa dvgvp, chø̀m angkàng gǿ svng gv̀msùng vníshì kèvl zíòe. Yapè svng nà cúndáò, ya mvdv̀mø, nà dvpø̀ kadv́ngte èbéā mvnì nø, ngà tokrang ke ngàí tvlē waqlv́m íe, vrá. Nàí dèda mò, we vshø̀m gǿ kèní tvlø̄m rìí dvlá rávp we vsvng we yapè ang tiqdv́ng vsvng lamboq kagǿ íe. Wekvt dvrá vjì pèí Yesu Kristu svng dvsházāò we Samari pè íe a lòe. Wekvt Yesuí dvrá vjì pè svng, nàí gø welòng dø tiqdvchá èwàá mò a lòe wae. Yayv́ngø kàngpè Yesuí dvrá vjì pè svng, nàí gø welòng dø èwàá mò vl yà ngà dø, dèni nøngmaq svng gø tuq we kà íe, bv̀nlì íe. Wervt Kristu rvcv́ngcè kagǿ ínìgø, gvray vdóngø shvlá wa cè, shvla we bv̀nlì angpv̀npv̀n taq dvzaq dvkv́ngshì ràe. Kàshø̀n we taq gø, wa we bv̀nlì taq gø, laqyà taq gø, gálòng wáshì ràì we svng dètúì we mòngkà íe. Shvngbe mvdv̀m taq kàngpè mòngzø̀l lòng laq tuq daq pà mvrá.